Ole dadinggu, ta kalada atena bata patapokana ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. Tomanda tarenge pona lina Wolo Marawi, mainda kata sembahyang. O Mori mane'ena surga dana, makodo katabagu oro mila ate ndara kokomu. Mukarama tolekama duke ne bina. Ne bina ne Mori, kamarenge na li'i kabola na lunggu lima. Yaki mengam tua, gai nanggu kamoi tedeke rangge ne li'i kabolamu, pampakako tolekama ponu tana. Rengeki ma li'i sembahyang a Mori, oro ngarana Ana Manemu Mori be Yesu Kristo. Amin. Ole dadinggu, lina Mori nda parengenda ne lodo, ta deke wangge wali na buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu hina we: Na maringina nda mburindi ndoku ndengana. Deke wangge Li'i Ndodo 32, ndalara ka 1. Hina we lina Wolo Marawi: Na maringi kona ata nda rawina tanggu reka a ndoku ndenga, ne ndengana bana kambailana. Ole dadinggu, wa'ina na ia paama, nda nalurutaki mbarana ole umana, pana wale na patuana na paina. Lunggu hina we ne patuana. Apa wenya, ne uwali bapa wili kanggai pengwe nggede? Ne papangedana paama, baku wale luruta kua, na dadi mau ya parian. Paina ko nandua po banda ku luruta takana we, oro nda nalurutana paama, na patau doumo ne atena. Na paama na pandege ne parawina pana ndenga we, mono na patowe atena ne parawina pana pandege na ole umana. Ne ina na na podange, mono na nakulange ne ate dana na na paama. Ole dadinggu, ta maringi na baina ko nda tapodaki na mawila, mono tapodange ne bapa maringi. Ne Li'i Ndodo 32, ta maringi na baina ko ne Li'i Ndodo, oro na we ne ba tau na dadi wutana. Tau nda dadi wutana baina ko denga ndokunda, pandou tanda ba boti wula pamandie tangge biondo. Na todu dai tongge, mono na ma'aila mbarana Iala. Denga ndokunda ito, na todundi Ala, mono na tau nda dadi wutana. Denga ndokunda ito, na uwa opi Ala, mono dane yaki di kandukana. Ole dadi, ne bana yanda manawara na Iala mbarada ito ata pia, gai nanggu ida ndoku ndenganda kata palurutanandi, mono nda tapurikandi mbara arusangka na Iala. Ne bata teki ndenganda mono taluruta do na mbarana Iala, ne atenda na manandanga. Ne mbali na hina kaiwe, bata purikundi ndenganda, ne tolekanda nda na nandi kenge. Engge ne mawila, mono engge bata pandenga ne tou dounda. Duke ia na langge, ne ito ata pia, engge todunda ida ngara kua ndoku ndenganda. Ole dadinggu, na pande-pande na tupai bana takei daka, na duki kaiwe langge, engge warakana. Hina kaiwe ne mbarada ito ata pia. Bata kalila wolo ko, mono papakambaila ko ngge ne ndenganda, ne ba langge, engge mauke dona. Ole dadinggu, mainda kata paluruta wi ida ndokunda mbarana Iala, gai nanggu kata deimba ne maringi wala Iala. Bata pondi salanda, na Iala na opinda di nirakanda. Banyadona pandou wali na wene we'e maringi nda mangu kandukana. Dukana lina Wolo Marawi, mainda kata pakako tolekanda dana ito ia ata, ia ata. Amin. Mainda kata sembahyang. O Ama ne na surga dana, madeka wundago ngaramu. Ia makaloga, mamarenggo li'i kabolamu. Yaki mengam tua, gai kampakako go ne ombei atemu. Renge ma li'i sembahyang a Mori, oro ngarana Ana Manemu Morima Yesu Kristu, dan Yesu tempokama. Amin. Ole dadinggu, ndukana lina Mori nda parengenda, nda mbula kangge like we, subscribe we, mono pangindige mbarada tu ole dadanda wadeka. Gai nanggu kata tanan dobana, mata marenga dengani YKB Sumba Panewe Wewewa, bata talarangge li'ina Mori Yesu. Maringina.